जेका भाग में होय भोगा, अने करम होय खोटा, जाय धगड़ गाम न खाय रस रोटा। सब दोस्त मित्र हुण को इंदर पटेल का वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। बात एक छोटो सो मुहावरो आज आप लोग हुण को बताऊंगा, वो भी मनोरंजन के लिए है। उको सत्य बात ना से कोई ज्यादा लेणो देणो नी है, हालांकि बात हूँ कूंवां वी सगली सत्य ज कूंवां वी, तो अब तमा ऊपर है कि कुण को मनोरंजन की मानो न, कुण सही मानो न। तो भैया, आज को अपनो मुहावरो है, भूली गयो, म्हारे भूलवा की घणी आदत है यार, वो रेल माता नी है। बहुत सारा लोग हुण के म्हारा वीडियो में रेल माता आवे, उका भी बहुत मजा आवे। हाँ, बहुत मजा आवे लोग, म्हारे भी बहुत मजा आवे। आज यही नी है वा, कईं के, हाँ, याद अई गी म्हारे, याद अई गी। एक मुहावरो है कि नाचे कूदे बांदरी, अने खीर खाय मदारी। जो मालवी कहावत है, आप लोग हुण ने भी सुनी होगी, नी सुनी होय तो आज सुन लो, मैं कही है, कोई बड़ी बात नहीं है। मुहावरो है कि नाचे कूदे बांदरी न खीर खाय मदारी। इको कई मतलब होय, इको मतलब यो होय कि अभी जैसे गाम में अभी ना गर्मी में, दो तीन साल कोरोना में कीं जई नी पाया, तो तीरथ बरत जावा वाला ना की होड़ मची है। आधा गाम में आधा लोग हुण तीरथ बरत चली गया, ने चारी धाम यात्रा करने जाय ने उनका घरे फिर रोज गीत गवाड़े, रोज गीत गवाड़े ने गांव की महिला हुण वहाँ गीत गाने जाय ने, "जल्दी जल्दी आइन रोटी खाई लो तम, ने म्हारे गीत गाने जाणू है ने, हूँ काल भी लेट हुई गई ने।" ये घर घर में लफड़ा भराय। और वो फलाना का न्या की जगह जो है कि गीत गाने जाणू थो ना, फलाना दा का न्या गीत गाने जाणू, तम रोटा खावा में लेट हुई जाओ ना, हम वहाँ जाए जब तक फिर महिला हुण के चलने को टेम हो जाए। अभी हमारे सब कई थारा काम घर को जल्दी नहीं होए पहले, तो तम जल्दी रोटी खाई लिया करो, तो हम जल्दी बर्तन बारो करी वहाँ चली, हम दो चार गीत गया वहाँ, पर हमारा गीत की ना खाली क्यों तम सुनो नी, तो तमारे में दिमाग ही नी है। तमारा काम भी जाणो हो तो जल्दी चली जाओ, म्हारे जब भी जाणो को टेम आवे, तम तो सुनो नी म्हारे नी, तम तो तमारा कहीं कहीं, तब तक आधा दिन तो जवाई नी म्हारसे नी, म्हारे रोज नीचो देखनो पड़े वां की जगह। ने बहुत सारी तमाम बात ना चल्या करे ने फिर। ठीक है भैया, इतनी माथा फोड़ी करवा से अच्छो है कि एक रोटी कम खाई लो, ने जल्दी जल्दी खाई लो, ने उनके भी फ्री कर दो। तो अपनो कहावत चली रही थी कि भैया, नाचे कूदे बांदरी ने खीर खाय मदारी। अन फिर आसे चलते चलते महीनो भर हुई जाए, सामने वाली पार्टी तीरथ जई ने अई जाए। अब तीरथ जई ने अई गी भैया, ने फिर वहाँ की जगह घरे उनने सुंदरकांड रखी लियो, कथा रखी ली कि तीरथ बरत अच्छो करी ने अई गया, भगवान की कृपा से सब भगवान उनका अच्छा दर्शन हुई गया, सब भाई हितू से मिलने का लिए। अन वो दादो भिड़े थे, एक एक जना को न्योतो कर दे गाम में, ने वी सब आए ने दाल बाटी, अच्छा बाफला, सलाद ने चावल ने मचकावे। तो कुल मिलई ने एक महीना भर तक गीत गाया उन्हें बई बेन ना ने। आज भोजन करते समय उनके नी बुलाई, भोजन करते समय दादा ना के बुलाई लिया, एक एक जना को न्योतो करियो, तो अभी भी दादा ना जावे सब। यो है मामलो, तो इके के है कि नाचे कूदे बांदरी ना खीर खाय मदारी। तो ये जो महिला मंडल भी भैया रोज आइन वहाँ गीत गावे है न पथवारी पूजे है, इनको भी थोड़ो ध्यान रख्या करियो। जब मान लो तीरथ में अपन ने 1 लाख रुपया खर्चो कर दिया न दाल बाटी, तो 1000 रुपया को हजू आटो लगी जान दो यार, ने उनके भी आनंद लेवा दो। बाकी वीडियो कसो लग्यो कमेंट करी के जरूर बतावजो, ने जल्दी से जल्दी आप दूसरा वीडियो ना लेके आपका सामने फिर उपस्थित हुवां। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, कोटि कोटि आभार। नया वीडियो लेके जल्दी आएगो आपको मित्र इंदर पटेल। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।